Queeyl ren mee, as ayns firrinys, she just table t'ayn lesh fys fo, as fys fo shoh. Agh ta nane son breearaghyn mee-reiltagh, as fer elley son prepositional pronouns. So, ren mee shoh er y fa dy row mee feddyn eh feer doillee dy yeeaghyn er ooilley yn fys shoh tra t'eh screeuit er un duillag, as t'eh ayns shoh, you know, cha nel fys noa ayn er chor erbee, agh va mish laccal eh ayns aght ny smoo aashagh dy ve jeeaghyn er, as er yn oyr dy vel dyslexia orrym, ta mee feddyn eh feer doillee dy yeeaghyn er yn slane reddyn, as ny keayrtyn ta mee cur pabyr ny red ennagh harrish ooilley yn stoo nagh vel mee laccal jeeaghyn er, as ta mee jannoo tayrn ooilley yn traa nish, so smooinee mee, well, nee'm prowal dy yannoo eh ayns yn aght shoh, as v'eh feer cooneydagh er my hon hene. So er lhiam dy vel eh cooneydagh da ram sleih. Ec y toshiaght va mee just jannoo ee er my hon hene, agh hug mee ee lhiam dys possan coloayrtys as ny brastyllyn, as honnick Leslie Farragher ee as dooyrt eh, "Oh, ta shen feer vie, c'raad hooar oo shen?" As dooyrt mee, "Oh, ren mee eh." As ren eh briaght jeem son photocopy, agh ec y traa shen v'eh just, like, screeuit liorym pene ayns pen, as v'eh red beg doillee dy yeeaghyn er, so ren mee eh er yn co-earrooder, as va kuse dy 'leih ayns my vrastyl laccal coip jeh, so ren mee cur eh trooid yn printer as trooid yn laminator, as hug mee kuse jeu mygeayrt son y Nollick ec my vrastyl, as, yeah, v'ad feer vaynrey lesh. So ta'n fer shoh jeeaghyn braew yindyssagh, as cha row eh jeeaghyn gollrish shoh tra ren mish ee son yn chied keayrt, v'eh just jeant my laue. So ren my charrey gra rish yn Greinneyder, "Oh, vel oo er n'akin shoh? Foddee bee sym ayd er shoh." As so hug mee ooilley ny fileyn da yn Greinneyder, as ren ee geddyn eh jeant ayns aght feer jesh, lesh pin feer vie, as cha nel eh giarrit ayns aght agglagh ren mish eh. So v'eh jeeaghyn stoamey, as v'eh just ry-gheddyn son 5 punt ec Culture Vannin. So, er lhiam dy vel shen bargain mooar.